Asübo Metümnyo. Happy, happy Metümnyo. Overseas Metümnyo. The Metümnyo festival, celebrated by the Yimkhiung Naga from August 4 to 8 annually, symbolizes a soul-wrapping feast. The term Metümnyo combines of the three syllables, Me for spirit and souls, Tüm for wrap, and Nyo for feast, encapsulating the essence of the festival as a ceremonial feast for the souls. Metümnyo is a significant festival that pays tribute to departed and future souls. It also includes a ritual to welcome newborns, where infant born in the year after the festival and before the current year's receive a purification ceremony with six pieces of meat for boys and five for girls, symbolizing the belief that male possesses six souls and female five. Today, the festival is upheld to conserve the cultural heritage and traditional customs. The ancient or old rituals have been modified to incorporate Christian beliefs, and the festivities now includes prayer of gratitude and blessing from God. To begin with, let me read one scripture passage from 1 Corinthians chapter 5, verse 8. Let us therefore celebrate the festival not with the old leaven, the leaven of malice and evil, but with the unleavened bread of sincerity and truth. This is the word of God. Tsüning tüsho alo lüp tüsho rong kheak adungre. Mi micho tüsho mi mütsüm Thrünpuh abuh. Isanü mutuklode nü ki khide makshe mungsha lo jiso. Ha nimung ha kim thsungkheaknü nü ki nüsürübonü nü ki tamkhüntamnüde. Nimung tüsho kim atsü nü ki mushudarüdo adungre Thrünpuh. Khihni a hadang mütsingkheak she Yimkhiung mihtsürübo she adungre Thrünpuh ha kiuto ching lakhi. Respected to the Metümnyo Festival Chairperson, aro the respected S. Akha, Guest of Honor, Metümnyo Festival. Tai aji amakhan Metümnyo Festival laga tai time dikena amakhan program te lotu karone taike bi amakhan etu festival committee aro yate kiman public khan jama kurikena ase, sob pra taike welcome kuri ase. Amüsa dungre, kining ching labuh, isa chunre, wudo chunbuh, changke chingne, nü kilim mung shia do ji chode. Aulung ki kam, August ki, kinu chingne, kini ha kim chungde, ha town ching la ki, zerbo ke teke athran verbo. Nene mene jide, ha sungyak niki ki de mak shado jicho. Tsührübo kheaküa thsungkheak shelang she, rhechire ku mülade, rhangdung atsü ching nünü khümkhitde bedarü ki thsungkheak nü ki makshe jihchoh. Tsührübo kilim ching tsüpü tsüpjihang, rhangdung shipü atsü zochang, Thrünpuh wüntrede, nü mükheahde thsürübo, tsührübo nünü müngühjihang. Tüsho tsührübo küdükhüh athürü aliberü müngühjihbah la, ho tsührübo, mihlung yüzahde, thiyu thasode, khün thasode, tüsho nü müretahde thsürübo, wuto Thrünpuhnü tsührübo rhangdung nünü müngühjihang. Arung sümürang wüchang kide tamnümchoh, nü mulong kinangde thsang. Amen. Isa jipürünü ha thünio ki kyo de arüchoki, akhuhde yulung zorünü, yulung ching Metümnyo thsungkheak jiyukde alakheah. Hey! Kiurü tsührübo, anyang hey! Shitonü rümbah, Metümnyo nyoba, jumonü, khungarü berübo, shadüpü, yimtsü yimdo asüang, kiurü tsührübo she, sangke morübo, yimtsü yimdo asüang cho. Anyi thsang, hey! O, tütüsho. Ike tsührü, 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 jumonü, api ki tümbiang kyang shua so jada de. Khülang. Mahne. Mahsam. Miye. Pünge. Kuruk. Petro, Pilato, ishar chole. Na, nü kim nangko, yo jikyo, ju tsührü shokun ba sala, junü nü ke kungar ju, me muya de la. Ju sika, ye nubu suya, me kyo bar ja, tile nü ke, nü mulong la le. So, nü ke ju. Khülang di luma ja ye la, i nang me ji buru ju mura, thamu nubu je de jim tara de la. La ye ma ko ji de de la, ju mo de i ke ju ju, i ke ni ki de, ala la ju mo bu hu do le. Wa shi bu de la na na. Tana i ke ju ju ki de na la, ju mo na, Mariam Pale achu kung na gitu. Makshe. Chini isa hanang de choro chi do choro na ai ni yang kin si chi kusu yang na. Ha sungam chi isa choro chi do kalang min chi do ba le. Heritage, basically, coming from the objective point of view, it's a subjective matter. Kimani kowa nisina bosti holebi, district holebi, khandan khandan thake. So from the subjective point of view, so I think we can define in the simplest term that it is a subjective point of view. Enika ekta ase. Aro kowa nisina culture aro tradition laga, aji etu festival laga naam te, milai kurikena moikhan sob age te jabo na ki, koina etu bhabna laga, etu laga vision te, aro etu laga aspiration te, etu kotha para koi dia ase. Time dia karne khushi paise, and on behalf of the district administration aro my lady wife, moi laga family laga naam te, apuni sob ke happy Metümnyo Festival etu koi dia ase. Thank you so much. Khünyu ha thünio nimung ha tsünza hori mala. Maknya beching ha thünio ha ju ha kide meching inclined seba le aluki thünio kelang sala. Spiritual life meching kenang de chumbu chang ne menga ninga lu da kane. Isa jiri burju hoju de lala. Hojumonü ha thünio kide most important among the Nagas festival lu da ke anya kya choki. Yimkhiungrü Metümnyo ha ju ha kide important kelang lala de I research sikito. Number one ching ha thünio ha cleanliness kelang la bala. Manye beching, chambolo ka mami menge jiki first harvest jiki mungsi jide kingan de atsi kiki kelang la. Masam beching, 2023 ahobe kam December, August ching chaga chode. Kungar miso kete garden no hojurübo, zurübo. Metüm ki, yangshu ki data ki ju, pütsilang ki data ba, pülang pütsilang jiki. Which means, pütsilang tuksilang arba laki alala, metsang meki ba. Atina do de, nungba de alba laki lala. Jumonü isa ber bor ju kilang ki ne, deep philosophical asik chumu kyan relation laki ju lala, ga ha ju anki ju. Jumonü ha thünio ha ju ha, yangshu ki ju, ashu shu ki. Dashe amazan ju, mia laki apana sanji de chumu ki ne, ingan siki, honor siki, respect siki, hoju de sa tsü, tung tung a tsü, jaku a tsü, shifa tsü lo jihbah de ala ki kelang lala. Hojumonü ha thünio nimung tsü mashang ushang ba, lele shishi ba, tsün tsü hori ba, akyang yang yung. Dashe kide asik bene, life existence rangtung laki ha ju ha value la bu, amwa de laki. Asik dak ani ki ba bu ju, ha ju kide asik dak kelang lala. Jumonü ha thünio yim ching ha isa ha ju kya isa Jubilee Commission na ta kinang de revive slowa, reform slowa abu ju asik kelang la. Every year, 8 August comes and goes. Ha ju ariba azolowa. Dashe isa sungkyang ne, ha year 2024 August ha ju ha iki sa isa yang sungkyang ne ke ju simulowa ba de alim ba atung do kelang la. Dena ani ke ju. Ama khan bodhoi tai khan puja kora do, ama khan kiman bhat khabo, tai khan laga share do rakhi de. Kudu khaile bi tai khan bura khan ama ghar te share kuri rakhi de. Etu apos pura full year, ama khan de puja kura hado, aji rati te etu divide kuribo. Kintu mane, aji pura ama khan mora tu mora jaga te jabi. Aru secondly, amar dili tu secretary pura tu sob ase. Tate ama khan najabo. Kintu moi tu sob kam bole sin pura eneka hoise, etu apuni khan thanks koa karone kotha pura etu janai ase. Makshe. Nükenü nüke tüsho atsü hodenü mihtsürübo ki jihbah, küchu ayanü mihtsürübonü arüngyam de anide ju program ashenü ju sülüla ki makshe de to. Yutsü tüsho kimi mihtsürübo nüsa alala kilim makshe, arübah nüsa mukhung ha tükhüh lümlung thsüdo mukhung ki hodenü isa ha thünio abok nga lushi de to. Makshe. Thank you. We thank you, Father, for, with all our heart and with all our soul, thank you so much for this special and significant festival that you have blessed us. Let your strength preserve us and let your wisdom continue to lead us even now and forever, Father. Thank you, Father, for beginning with us and end with us. In Christ's name we pray. Amen.